ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، ޢަރަބި މުސްލިމު ޒުވާނަކު ކިޔެވުމަށްޓަކާ އެމެރިކާއަށް ދަތުރުކުރި. އެތާގަ ދިރިއުޅުމުގަ އޭނަގެ ރައްޓެއްސެއްކަމުގަ ވެގެން ދިޔައީ ކްރިސްޓިއަނަކު. އެ ކްރިސްޓިއަން މީހާ މި ޢަރަބި ޒުވާނާއަށް ދަޢުވަތު މިދެނީ ތިމަންނާއެކުގަ އެއްފަހަރު ތިމަންމެންގެ ޗާޗަށް ވަޑާގަންނަވާށޭ، ބަލާލަން. ކޮންމެއަކަސް މީނަގެ އެދުމުގެ މަތީން މި ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ މީނާއެކުގަ ޢަރަބި ޗާޗަކަށް، އެމެރިކާގެ ޗާޗަކަށް ވަދެފި. އެތާގަ އިށީނދެގެން އިންދާ، އެތަނަށް ވަޑާގަންނަވަނީ އެތާގަ ފާދިރީ. ފާދިރީ އައިސްފަ އެންމެންގެ މޫނުތަކަށް ނަޒަރު ހިންގާލުމަށް ފަހުގަ މި ބުނަނީ، މިތާގަ މުސްލިމު ޒުވާނަކު އެބަ ހުއްޓޭ ވީހާވެސް އަވަހަކަށް މިތަނުން ނިކުންނާށޭ. އެއްވެސް މީހަކު އޭނާ ގޯނާ ނުކުރާށޭ. އެ މުސްލިމު ޒުވާނާ މާޔޫސްވެފަ އެތަނުން ނިކުންނަން ދިމާކުރި. ނަމަވެސް ދިއުމުގެ ކުރީގަ ފާދިރީ އޭނާ ދިމާލަށް އައިސް މި ބުނަނީ، އޭ މުސްލިމު ޒުވާނާއޭ، ދިއުމުގެ ކުރީގަ ތިމެންނަ ކުރާ 22 ސުވާލުތަކަށް ޖަވާބު ދީފަ ދެވިދާނެހޭ؟ އަދި އޭނަގެ ބޭނުމަކީ އޭނައަކީ ވަރަށް މޮޅު މީހެއްކަން ސާބިތުކޮށްފަ އެ މުސްލިމް ޢަރަބި ޒުވާނާ ނިކަމެތިކޮށްލުން. ނަމަވެސް ލޮބުވެތި އަޚުންނާ އުޚްތުން، ﷲ ގެ ކުޅަދުންވަންތަކަން ދުނިޔޭގެ އެކަކަށްވެސް ނޭނގޭނެ. ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކަންތައްތައް ބަދަލު ކުރައްވާ ގޮތް އެއީ އެކަކަށްވެސް އިޙްސާސް ކުރެވޭ އެއްޗެއް ނޫން. ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ކެރިހުރެގެން މި ބުނީ މައްސަލައެއް ނެތޭ، ތިމެންނަ މި ހުރީ ތައްޔާރަށޭ. ފާދިރީ އޭނާ ސުވާލު ކުރަން ފެށި. ފުރަތަމަ ސުވާލުގަ މި ބުނަނީ، އެޔާ އެއްފަދަ ދެވަނައެއް ނުވާ ފަރާތަކީ އެ ކޮން ފަރާތެއްތޯ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ، ﷲ، އެއީ ﷲ އޭ. لا إله إلا الله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ދެވަނަ ސުވާލަކަށް ފާދިރީ މި ކުރަނީ، ތިންވަނައެއް ނުވާ ދެއެއްޗަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ، އެއީ ރޭގަނޑާ ދުވާލޭ. وهو الذي جعل الليل والنهار. ތިންވަނައަށް ފާދިރީ ކުރާ ސުވާލަކީ، ހަތަރުވަނައެއް ނުވާ ތިނެއްޗަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ، އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ނަބިއްޔާ މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމް ޚިޟްރުގެފާނުގެ އަރިހުގަ ވަޑާގަތުމުގަ އެ ހުށައެޅުއްވި ތިން ޢުޒުރެއް. ހަތަރުވަނައަށް ސުވާލު ކުރަނީ ފާދިރީ، ފަސްވަނައެއް ނުވާ ހަތަރެއްޗަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ، އެއީ ތައުރާތާ، އިންޖީލާ، ޒަބޫރާ، ޤުރުއާނޭ. ފާދިރީ ފަސްވަނައަށް ކުރާ ސުވާލަކީ، ހަވަނައެއް ނުވާ ފަހެއްޗަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ، އެއީ ފަރުޟު ފަސް ނަމާދޭ. ހަވަނައެއް ނެތް އޭގަ. ހަވަނައަށް ކުރާ ސުވާލަކީ، ހަތްވަނައެއް ނުވާ ހައެއްޗަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ، އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މި ކައުނު ޚަލްޤު ކުރެއްވި ހަ ދުވަހޭ. خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام. ހަތްވަނައަށް ކުރާ ސުވާލަކީ، އަށްވަނައެއް ނުވާ ހަތްވަނަ އެއްޗަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ، އެއީ ހަތް އުޑޭ. الذي خلق سبع سماوات طباقا. އަށްވަނައަށް ކުރާ ސުވާލަކީ، ނުވަވަނައެއް ނުވާ ހަތްވަނަ އަށެއްޗަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ، އެއީ ޙަމަލަތުލް ޢަރްޝޭ، ޢަރުޝު އުފުއްލަވާ އަށް މަލާއިކަތުންނޭ. ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. ނުވަވަނައަށް ކުރާ ސުވާލަކީ، 10 ވަނައެއް ނުވާ ނުވަ އެއްޗަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ، އެއީ މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދެއްވި ނުވަ މުޢުޖިޒާއޭ. 10 ވަނައަށް ކުރާ ސުވާލަކީ، އިތުރުވުން ޤަބޫލު ކުރާ 10އަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ އެއީ ހެޔޮ ކަންތަކޭ. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها والله يضاعف لمن يشاء. 11 ވަނައަށް ކުރާ ސުވާލަކީ، 12 ވަނައެއް ނުވާ 11 އެއްޗަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ އެއީ ޔޫސުފް ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ 11 އަޚުންނޭ. 12 ވަނައަށް ކުރާ ސުވާލަކީ، 13 ވަނައެއް ނުވާ 12 އެއްޗަކީ ކޮބާ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ، އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމަށް ދެއްވި މުޢުޖިޒާއެކޭ. މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމް ﷲ ގެ އަމުރުފުޅަށް އަސާކޮޅުން ކަނޑުގަ ޖެއްސެވީމަ ހެދިގެން ދިޔަ 12 މަގޭ. فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. 13 ވަނައަށް ކުރާ ސުވާލަކީ، 14 ވަނައެއް ނުވާ 13 ވަނަ އެއްޗަކީ ކޮބާހޭ؟ 13 އެއްޗަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ، އެއީ ޔޫސުފް ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ 11 އަޚުންނާ އެކަލޭގެފާނުގެ މަންމަޔާ ބައްޕައޭ. 14 ވަނައަށް ކުރާ ސުވާލަކީ، ރޫޙެއް ނެތި ނޭވާލާ އެއްޗަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ، އެއީ ޞުބްޙޭ، ފަތިހޭ. والصبح إذا تنفس. ފާދިރީ 15 ވަނައަށް ކުރާ ސުވާލަކީ، އެމީހަކާގެން ދަތުރުކުރި ޤަބުރަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ، އެއީ ޔޫނުސް ޢަލައިހިއްސަލާމް ބަނޑުގެ ތެރޭ ދިރުވާލި މަހޭ. فالتقمه الحوت. 16 ވަނައަށް ކުރާ ސުވާލަކީ، ދޮގު ހެދުމަށްފަހުގަ ސުވަރުގެ ވަން ބަޔަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މި ބުނަނީ، އެއީ ޔޫސުފް ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ އަޚުންތަކެކޭ. لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم. 17 ވަނަ ކުރާ ސުވާލަކީ، އެ އެއްޗެއް އައްލާހް ޚަލްޤު ކުރައްވާފައި މުންކަރު އެއްޗެއް ކަމަށް ވަޙީ ކުރެއްވީ ކޯޗެއްހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މިބުނަނީ، އެއީ ޙިމާރުގެ އަޑޭ. إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. 18 ވަނަ ކުރާ ސުވާލަކީ، އަލިފާނުން އައްލާހް ޚަލްޤު ކުރެއްވީ ކޯޗެއްހޭ؟ އަލިފާނުން ހަލާކު ކުރެވުނީ ކާކުހޭ؟ އަލިފާނުން ސަލާމަތް ކުރެވުނީ ކާކުހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މިބުނަނީ، އައްލާހް ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާ އަލިފާނުން ޚަލްޤު ކުރެއްވި އެއްޗަކީ އިބްލީސްއޭ. އަލިފާނުން ހަލާކު ކުރެވުނީ އަބޫ ޖަހަލާ އޭނަގެ އަޢުވާނުންނޭ. އަލިފާނުން ސަލާމަތް ކުރެވުނީ އިބްރާހީމް ޢަލައިހިއްސަލާމް. 20 ވަނައިން އޭނަ ކުރާ ސުވާލަކީ، މަންމަޔަކާ ބައްޕަޔަކާ ނުލާ އައްލާހް ޚަލްޤު ކުރެއްވި ތަކެއްޗަކީ ކޮބާހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މިބުނަނީ، އެއީ އާދަމްގެފާނާ، މަލާއިކަތުންނާ، އައްލާހް ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާ ޞާލިޙު ޢަލައިހިއްސަލާމަށް މުޢުޖިޒާގެ ގޮތުގަ ދެއްވި ނާޤާއެއް. އަދި އައްލާހް ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާ އިބްރާހީމް ޢަލައިހިއްސަލާމަށް ޒަބަޙު ކުރެއްވުމަށްޓަކާ ދެއްވި ކަބްޝެއް. 21 ވަނަ ކުރާ ސުވާލަކީ، 20 ވަނަ ކުރާ ސުވާލަކީ، އައްލާހް ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާ ހިލައިން ޚަލްޤު ކުރެއްވީ ކޯޗެއްހޭ؟ ހިލައިން ހަލާކު ކުރެވުނީ ކޮން ބައެއްހޭ؟ ހިލައިން ސަލާމަތް ކުރެވުނީ ކޮން ބައެއްހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މިބުނަނީ، އެއީ އައްލާހް ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާ ޞާލިޙު ޢަލައިހިއްސަލާމަށް ދެއްވި މުޢުޖިޒާގެ ގޮތުގަ ވާ ނާޤާއެއް. ހިލައިން ޚަލްޤު ކުރެވުނީ، ހިލައިން ހަލާކު ކުރެވުނު ބަޔަކީ، ފީލު ބާގަ މީހުންނޭ، ترميهم بحجارة من سجيل. ހިލައިން ސަލާމަތް ކުރެވުނު ބަޔަކީ، ކަހުފު ބާގަ މީހުންނޭ، فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته. 21 ވަނަ ކުރާ ސުވާލަކީ، އެ އެއްޗެއް ޚަލްޤު ކުރައްވާފަ، އެއީ ވަރަށް ބޮޑު އެއްޗެއް ކަމުގަ ވަޙީ ކުރެއްވީ ކޯޗެއްހޭ؟ ލޮބެތި އުޚްތުން މާފު ކުރައްވާތި، ސުވާލުތަކެއްގެ ޖަވާބު އަޅުގަނޑު ގެނެސްދެނީ ހަމަ. ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މިބުނަނީ، އެއީ އަންހެނުންގެ މަކަރެއް. إن كيدهن عظيم. 22 ވަނައިން އެ ފާދިރީ ކުރާ ސުވާލަކީ، އެ ގަހެއްގަ 12 ގޮފިވާ، ކޮންމެ ގޮއްޕެއްގަ 30 ފަތްވާ، އަދި ކޮންމެ ކުރިގަނޑެއްގަ ފަސް މޭވާ އަޅާ، އަނދިރީގަ ތިން މޭވާ، އަލީގަ ދެ މޭވާ، އެއީ ކޮން ގަހެއްހޭ؟ ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ޖަވާބުގަ މިބުނަނީ، އެއީ އަހަރެއް. 12 މަސް، އެއީ އެ ގޮއްޕެއް. 30 ފަތް، އެއީ މައްސަރުގެ ދުވަސްތަކެއް. ފަސް މޭވާއަކީ ފަރުޟު ފަސް ނަމާދެއް، ރޭގަނޑުގެ ތިން ނަމާދެއް، ދުވާލުގެ ދެ ނަމާދެއް. އައްލާހު އަކްބަރު. ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާގެ މި 22 ސުވާލުގެ ޖަވާބު އަޑުއެހުމަށްފަހުގަ ފާދިރީ ހަމަހިމޭން ވެއްޖެ. ޗާރޗްގެ ތެރޭގަ ވެސް މުޅިން ހަމަހިމޭންކަން ވެރިވެގެން ދިޔައީ. އަދި ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ދިއުމަށްޓަކާ އެނބުރިގެން ދިޔައީ. ނަމަވެސް، ދިއުމުގެ ކުރީގަ ފާދިރިޔާ މުޚާޠަބްކޮށް މި ބުނަނީ، އޭ ފާދިރީ، ތިމަންނަ ބޭނުމީ ކަލެޔާ އެންމެ ސުވާލެއް ކޮށްލާށޭ. ما هو مفتاح الجنة؟ ސުވަރުގޭގެ ތަޅުދަނޑިއަކީ ކޮބާހޭ؟ އޭނަގެ ހަމަހިމޭންކަން އިތުރުވެގެން ދިޔަ. ޗާރޗް ތެރޭގަ ތިބި މީހުން ފާދިރިޔާ މުޚާޠަބްކޮށް މި ބުނަނީ، އޭ ފާދިރީއޭ، މި ޢަރަބި މުސްލިމް ޒުވާނާ ކަލޭ ކުރި 22 ސުވާލަށް ޖަވާބު ދީފިއޭ، މީނަ ކުރި އެންމެ ސުވާލަކަށް ކަލޭ ޖަވާބު ނޭނގޭހޭ. ފާދިރީއަށް އެނގޭ ޙަޤީޤަތް. ފާދިރީ ބުނަނީ، މަށަށް އެނގޭ ޖަވާބު. ނަމަވެސް މަ ބުނެފިނަމަ މަގޭ ފުރާނަ ނުރައްކާ ވެދާނެތީ ބިރުގަނޭ. އެމީހުން ބުނަނީ އެއްވެސް ނުރައްކަލެއް ނެތޭ ޖަވާބު ދޭށޭ. ފާދިރީ ބުނަނީ، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. އައްލާހުގެ ކުޅަދުންވަންތަކަން އެކަކަށް ވެސް ނޭނގޭ. ކަމަކަށް އިރާދަ ކުރައްވާފިނަމަ އެކަމަކަށް ވަޙީ ކުރައްވަނީ، كن فيكون، އެކަމަށް ވާނެ. އޭނަ އިސްލާމް ޤަބޫލުކޮށްފި. މީ ސުވަރުގޭގެ ތަޅުދަނޑި. އައްލާހު އެ މުސްލިމް ޢަރަބި ޒުވާނާއަށް ހެޔޮ ޖަޒާ ދެއްވާށި. އެތާގަ ތިބި މީހުން އެއް އަޑެއްގަ ޝަހާދަތުގެ ދެ ކަލިމަ ދުލުން ބޭރުކޮށްފި.